Kemeres yn Pennsans, Karrek Loos y'n Koos, 10, 10 a gri an dus a Para Hern. Hern, hern, holla moy. Holla moy, gen, gen Elisa Bria. Hern, hern, holla moy. Lemmyn, y koodh dhymm kewsel rag 10 sekond yn Kernewek. Pymp onan y'n wedi, pymp onan y'n wedi. Pork an nos, no one paid these syllables. Pork an nos, no one paid these syllables. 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 Pork an nos. Dydh da, ow hanow yw Kernow King. Fatla genes? Dydh da, Tiffany Truscott ov vy. Myttin da, Tiffany. Ow hanow yw James Churchfield. Yth eson ni ow tyski Kernewek. Geri geron ni. Pyth yw hemma? Tesen yw. Daras. Ma gen vy peswar benn. Dydh da a-dhyworth Arizona, pow Amerika. Dydh da, da yw genev vy ukulele. Dydh da, Jamie ov vy, splann. Splann. Dydh da, onan hag oll. Da yw genev pysk. Da yw genen oberi gans pysk. Welcome to the lyvrow. Welcome, Oscar. Dydh da, Aberfala. Pandr'a vynn'ta? Fatla genes? My a yll kewsel Kernewek, Frynkek, Sowsnek. My a gar Kernow, ha my a gar ow asklos. Pur dha yw genev gweles Seythen Kewsel Kernewek. My a skoodh Kernewek avel rann posek diblanseth Kernow. Ty a vynn dybri neppyth. A yllyn ni mos dhe Gernow hwath? Mar pleg! Duw genes!